Klei khan Dăm Săn, pô mkra Nguyễn Hữu Thấu, leh anăn phung Y Bih Alêô, thŭn 1988, leh anăn thŭn 2002. Snei klei. H'Ñĭ: Ơ Y Dhing wơi, ơ Y Ling wơi, ơ Y Dhang wơi, ơ Y Lang wơi. Êgao êngao ƀăng jang, koh anak tuê kđi kăn mâo, ơ Y Suh wơi, ơ Y Sah wơi, hriê tinei. Y Dhing: Ya klei ih iêu hmei kơh, ơ adei? Ya klei ih kưu hmei kơh, ơ adei? Čư̆. Hmư̆ yŭ ngŏ arăng lač, H'Ñĭ H'Bhĭ, kyâo lu êguh, djuh lu êdram, dam lu adei lu. Bơ anei si wĕ hmei gơ̆ dôk mtĭng mtŭng si pŭt mroh, asei dôk soh, ung yua amâo mâo. Y Dhing wĭt lač: Anăn lah, adei ah, ti lei adiê ih ba ih wa ih khăp? Ti lei anăp ih mĭn, ti lei anăp ih ư? H'Ñĭ: Thâo wĕ kâo dê ayŏng ah. Ti ih khăp, hmei tui khăp tơ tluôn. Ti ih čiăng, hmei tui čiăng tơ tluôn. Hmei amâo lăng săp adăm adei ôh. Y Dhing: Bi ayŏng hơô ao msei, adei hơô ao mkwăt, Y Kuăt, Y Muăt, pô čhŏng knêñ krêñ ktang, kwang klei aseh kbao, amâo thâo bi rŭng. Ih khăp mơh deh, ih čiăng mơh deh, ơ adei? H'Ñĭ: Kâo amâo khăp ôh kâo dê ayŏng ah. Kâo amâo čiăng ôh kâo dê ayŏng ah. Arăng sah prŏng mdrŏng jing, čing lu čhar lu. Y Dhing: Ti ih lŏ čiăng lĕ, ơ adei? Ti ih lŏ khăp lĕ, ơ adei? Bơ ayŏng hơô ao msei, adei hơô ao kwăt, ih amâo khăp, ih amâo čiăng. H'Ñĭ lŏ wĭt lač: Ti kâo khăp kâo dê ayŏng ah. Ti kâo čiăng kâo dê ayŏng ah. Ung kâo aduôn drei leh duah brei, aê drei leh duah pioh. Leh djiê aduôn drei H'Bia Klu, kâo gơ̆ mnuih arăng čuê, nuê kă, ƀă mdưm hŏng aê drei Mtao Kla. Kâo gơ̆ aê pŭ tơ pha, êkei Dăm Săn aê ƀă tơ rŏng, anăn pih hŏng kbao aê lač: Hăt drao êo êo. Amâo knang hmăng kâo mâo dôk ôh čô kâo anei. Tơ mduôn hma khua kpuh, êbuh kpơ̆ng hnur. Tơ mduôn hĕ kâo, prŏng lua khua ai, diih bi dôk mă ih dua hŏng êkei Dăm Săn. Tơ êkei Dăm Săn dôk hĕ mô̆ mniê ƀuôn yŭ, pŭ ngŏ, ñu jing mgăt krư̆ aseh, kleh čing, tling êman H'Ñĭ. Tơ ñu dôk H'Ñĭ kơh, sah prŏng mdrŏng jing, čing lu čhar lu. Anăn aê lač kơ kâo: Tơdah kâo dôk hĕ ung ƀuôn yŭ, pŭ ngŏ, kâo jing mgăt čiêm ŭn, hlŭn krư̆ mnŭ êkei Dăm Săn. Tơ kâo dôk hĕ êkei Dăm Săn kơh, sah prŏng mdrŏng jing, čing lu čhar lu. Bơ gơ̆ jăk aduôn yăl brei, aê yăl pioh. Ayŏng nao kñă brei êkei Dăm Săn. Wĕ tơ amâo êkei Dăm Săn, tơ lui êkei Dăm Săn mơh ayŏng ah. Y Dhing: Si ngă lĕ adei ah. Bơ̆k kčhar drei nao tlŭng, ung tŭ. Kjăl drei nao tlŭng, ung iêu. Drei čuh êmô kbao, amâo thâo dlăng jơ̆ng. Čuh ŭn tlĭn, ŭn kriâo, amâo thâo dlăng jơ̆ng. Kpiê čeh tŭk, mnŭ knô yang drei hâo, atâo wah, atâo sah mdrŏng drei hưn. H'Ñĭ lač kơ phung hđeh: Ơ hđeh, kă kpiê. Phung hđeh: Ti kpiê mă kơh, ơ aduôn? H'Ñĭ: Mă kpiê čeh gê ti lăn, kpiê čeh găn hlăm jiê, kpiê mơ̆ng aê aduôn, aduôn mơ̆ng đưm. Hđeh: Ti čing tông kơh, ơ aduôn? H'Ñĭ lač: Tông čing mông, čing mai, čing tlai pră, tông ƀiă ƀiă hră čar ñu nao. Tông tơ gŭ suôr mbông, tông tơ dlông suôr êda, kra hwa wơr čhai adhan kyâo, ksơ̆k mtâo wơr ngă kơ mnuih, kuih prŏk wơr kuai ƀăng, prao jŭ, prao juang đĭ rang tơ dlông, ruah dôk bi ngai, pai dôk bi ngông, ktŏng dôk bi ngưn, amâo wăn kpưn ƀơ̆ng rơ̆k tơ̆k, kmăng dơ̆k hơ̆k dơ̆k, dôk hmư̆ čing H'Bhĭ H'Ñĭ. Anei nao yơh diñu dê, Y Dhing, Y Ling, Y Dhang, Y Lang, Y Suh, Y Sah, đĭ aseh knô rŏk rŏng prŏk čhia, đĭ aseh ana rŏng prŏk kêñ. Êran dêñ wêñ tloh rai kơ pral. Pô đĭ aseh kŏ amâo mâo mgei, asei amâo mâo kjhil, êa mtil djă hlăm kngan amâo tlư̆. Aseh đĭ čư̆ sa ƀăng mlai, trŭn drai sa ƀăng mlŭng. Phiŭng rŭng ñu mtruh, phiŭng rŭng ñu mtŭl. Trah dlăng anôk ƀuôn êkei Dăm Săn msĕ rŏng krua, ala hma tloh dăng čư̆. Êmô kbao bhư̆ bhuôr si muôr hdăm. Êlan điâo sa yơr kgă, êlan hnuă sa yơr kju. Kru aseh êman si ƀuñ klei. Hlŭn êkei êdam sô̆ đah da, hlŭn mniê êra sô̆ ksâo. Myâo adei yơh, mơak adei yơh ƀuôn arăng anei. Kru aseh msĕ jơ̆ng êpan, kru êman msĕ tlôn êsŭng. Kƀŭng kƀiê msĕ ƀlă kmrơ̆ng. Awan sang ñu sa êwa čing. Añuê adring ñu sa êwan čĭm phiơr. Gơ̆ng mrai čĭm bhĭ ñu ktông, čĭm jông ñu gam. Kñhal čhiăm ƀlăk brŭng. Kă aseh, kă hĕ aseh. Leh kă aseh, đĭ êñan dua ƀăng hlăm, ktăm adring dua ƀăng kđuh. Kmeh juh kjuh jơ̆ng, đing đưng kơ yŭ, đing đưng kơ ngŏ. Tiêt kgă tơ êyông, trôm kju tơ bhôk, plĕ tlôn dôk tơ mthô̆ čhar. Kmhŭn kmhiăn si diăn êun, kmeh kmhŭn si mlei ênuôn. Pơuôn êdimi yơh anak arăng anei. Anei amai adei êkei Dăm Săn, H'Ơ̆ng leh anăn H'Lĭ, iêp dlăng ti ƀăng mtih. H'Lĭ jăk amai ñu H'Ơ̆ng. H'Lĭ: Bơ wĕ drei nao tơ gah, amai ah. Lač kơ hđeh: Ơ hđeh, hlei djă añuê, djă nao kơ ñu. Hlei djă abăn, djă nao kơ ñu. Hlei djă hnal kŏ, djă nao kơ ñu. Hăt krah dưm hlăm êmăng mnga, êhăng klĭt dưm hlăm mtil kñăk. H'Lĭ: Ơ ayŏng adei, jăp čing čing đĭ pra, khua êmua đĭ sang asâo, đĭ sang kâo sa ƀăng dlưh anei? Y Dhing, dăm dei H'Ñĭ, wĭt lač: Ƀơih, amai adei ah, đăm ruăt prah êjam, pram êruê. Mơ̆ng anei anăp drei amra bi jĕ êrô, trô kma, mnia blei. Tơ adih ƀuôn drei, tơ anei ƀuôn pô. Čar êmô kbao drei amra bi lir mbĭt. Lăng ti gŭ añuê tông, lăng ti dlông añuê hrah. Êdah boh anôk sah mdrŏng dôk. Anăn H'Ñĭ ruh ruh kơ gah, êlah ruah kơ ôk, nao tơ anôk Dăm Săn dôk. Pŏk adŭ dua trang, mnang dua tal, hnal dua sun. Asei mlei Dăm Săn đih hlăm êjao, ƀŭk hlâo hlăm čing ana. Anei H'Lĭ lač kơ ayŏng ñu Dăm Săn: Nao wĕ ayŏng ah kơ gah, tuê bŏ êlam, Čam bŏ gah, khua krah sang dôk bi êngi. Dăm Săn: Ơ adei ah, kâo amâo nao ôh kâo dê kơ ñu. Čuh mnŭ, pŭ kpiê kơ ñu. H'Lĭ lŏ wĭt lač: Hlei čeh pŭ kơh ayŏng? Dăm Săn: Pŭ abŭ kda êma mlam kpiê. Leh anăn H'Lĭ đuĕ wĭt kơ gah, čuh mnŭ ana krăm, čăm mnŭ ana mboh, hroh braih mtih msĕ mnga êpang, ang msĕ yang hruê, knă êsei sa kčuh êa bah, sa jhil êhăng, bhiăng răng ksă, mă kgŭ, pŭ ktia, ba hlao bi jơ̆ng, prơ̆ng knač, hlao kač krŏ, dŏ pŭ êsei djam kơ tuê sah mdrŏng. H'Lĭ: Hriê wĕ ayŏng adei ah, huă. Anăn nao huă yơh phung Y Dhing Y Ling dê. H'Ơ̆ng lač: Huă wĕ ayŏng adei ah, êsei hmei ƀâo êpa, êa ƀâo brŭ, mnŭ tlang pah, mniê jah jhil hril tlang mă, ktiă tlang ƀơ̆ng, mniê joh jơ̆ng mdơ̆ng êsei djam kơ tuê. Di ih huă mă kơ pliê. Anăn Y Dhing, Y Ling dê huă sa ƀăng kai, sa ngai ñu dôk. Anăn H'Ơ̆ng ƀuh, H'Ơ̆ng lač: Si lei kơ ayŏng adei, huă êsei hmei sa ênŭč, ƀơ̆ng djam hmei sa dŭč kkâo, dleh ai hmei mdơ̆ng. Y Dhing lŏ wĭt lač: Hmei hriê sang ih, hmei huă mâo dŭm anei. Dôk sang hmei, sa boh mkai, tlâo rai hmei ƀơ̆ng. Sa boh kmŭn, tlâo thŭn hmei ƀơ̆ng. H'Ơ̆ng lač kơ phung hđeh: Ơ hđeh, ơ hđeh, nao mă kpiê. Hđeh lač: Ti čeh mă kơh, ơ aduôn? H'Ơ̆ng: Mă kpiê čeh jŭ, kpiê čeh jăn, sa păn pŏk knga, êma jĕ giê kkung, tlâo čô tui hlŭng tơ tluôn, mă wăng bhĭt krik klei. Khĭ rĭ ñu mkrêñ. Hđeh: Ơ aduôn, ơ aduôn, đăm ih krêñ ôh. Tơ mmih ih kngăm, tơ msăm ih kgŭ. Amâo djŏ mă jŭ jhat ôh, mă kơ ayŏng arăng asei, kơ adei ang pô. Anăn čuăk yơh hŏng kđiêng, liêng hŏng mra, djă ba kpiê kơ dlông sang, truh kơ dlông. H'Ơ̆ng lač: Hlei kă kpiê, kă nao kơ ñu. Hlei yuôl čing, yuôl nao kơ ñu. Ti čing bi tông lĕ, ơ aduôn? H'Ơ̆ng: Tông čing mông, čing mai, čing ênuk tlai prăk, tông ƀiă ƀiă, hră čar ñu nao. Tông tơ gŭ suôr mbông, tông tơ dlông suôr êda, kra hwa wơr djhai dhan kyâo, ksơ̆k mtâo wơr ngă kơ mnuih, kkuih prôk wơr kuai ƀăng, prao jŭ, prao juăng đĭ rang kơ dlông. Đruah dôk bi ngai, pai dôk bi ngŏng, ktŏng dôk bi ngưn, amâo wăn kpưn ƀơ̆ng rơ̆k ktơ̆k, kmăng hơ̆k kdơ̆k dôk hmư̆ čing êkei Dăm Săn. Lač kơ Y Dhing: Hriê wĕ, ayŏng ah, mnăm kpiê hmei amâo tŭ dưn, mih mih ñăm ñăm, msăm ñil ñil, kpiê boh čil mda, kpiê dua tlâo tlam, di ih mnăm pliê. Anăn Y Dhing nao mnăm. Kpiê čŭt ti ƀăng kƀông, không ti ƀăng knga. Kpiê mih phĭ hăng dăng bao knga. Sa ƀăng hđĭ truh tơ kang, sa ƀăng hdăng truh tơ apŭk, sa ƀăng ktrŭk brăp brăp ñu mkhuôt. Y Dhing lač kơ H'Ơ̆ng: Ơ adei, ơ amai, čeh ih mčah. H'Ơ̆ng wĭt lač: Ngă gơ̆ mčah kơh, ayŏng ah. Krah đei ih mnăm. Lač kơ hđeh: Ơ hđeh, mbŏ wĕ êa yơh ñu. Leh mbŏ êa, H'Ơ̆ng lĕ mnăm, leh H'Ơ̆ng mnăm Y Dhing lač: Si lĕ amai ah, hmei hriê čhưn, ya dliê kơ čhưn, hmei hriê kơ yao, ya dliê kơ yao. Anei ti knai Dăm Săn hmei nao? H'Ơ̆ng: Ti ñu nao, ñu dôk hlăm adŭ ñu. Anăn Y Dhing lŏ wĭt lač: Ya ngă ñu dôk hlăm adŭ kơh? Ñu djiu lăm lăm, duam lĭ lĭ, đĭ pui arôk, dôk tĭng du, hiu amâo ar deh? Hmei hriê anei hnuê kơ čhông, hông kơ mnga, anak êdam êra kơ hăt êhăng. Anei H'Ơ̆ng sŭk kgŭ, đuĕ nao kơ ôk, brăk răk pŏk ƀăng adŭ êkei Dăm Săn. Nao wĕ adei kơ gah, tuê bŏ êlam, Čăm bŏ gah, khua krah sang dôk bi êngi. Dăm Săn: Ya ngă ñu čiăng hriê kơh? H'Ơ̆ng: Arăng hriê kơ ih, arăng čiăng kơ ung H'Ñĭ, ung kơ H'Bhĭ. Dăm Săn: Amâo kâo nao ôh kâo dê amai ah, kâo amâo dôk H'Ñĭ, kâo amâo dôk H'Bhĭ. Kpih dăm dei ñu hŏng kbao, mtrŭn di ñu hŏng čing. Tơ di ñu amâo wĭt, mtrŭn di ñu hŏng čhar, êman, hlŭn. Ruh ruh đuĕ wĭt kơ gah, ruah ruah kơ ôk, plĕ tluôn dôk. H'Ơ̆ng lač kơ dăm dei H'Ñĭ, H'Bhĭ: Tŏ, ayŏng adei ah, dleh ai kiă ngiêk sa awan kbâo, dleh ai kiă ktrâo sa boh mtei, dleh ai di ih hriê sang hmei sa kông dar. Kngan anei, adei kâo anei amâo thâo tŭ dưn, amâo thâo čŭt bai čing, amâo thâo čŭt kơ an aseh, amâo thâo hriê kriê čeh čing H'Ñĭ. Y Thing: Amâo thâo čŭt bai čing dưn, amâo thâo čŭt knĭng êman, amâo thâo čŭt kơ an aseh, kriê čeh čing dưn. Khă bi amâo pô dôk brei tơ ajơ̆ng, dơ̆ng tơ añuê, amâo pô kăp ktuê brei kđi aduôn mơ̆ng knuê, kđi mơ̆ng aê hđăp. Khă ñu amâo dôk, khăr hmei amâo wĭt mlŭn trŭn mtah. Sa mbah kniêng êhăng amâo mâo. Mơ̆ng mâo ñu kơh hmei gưt. Tơ ñu čiăng kơ čing, hmei wĭt mă čing. Tơ ñu čiăng kơ čhar, hmei wĭt mă čhar tơ sang. Khă bi mâo ñu mơh hmei lui. H'Âng lŏ wĭt lač: Khă ih bi kdloh dlô krua, êa tŏng bi, boh tâo kli ƀlĕ êa mñak, anak sah mdrŏng, ƀơ̆k gơ̆ ñu amâo dôk. Si ngă, jăk ih djă ba čing anei, jăk ih djă ba čhar anei. Anăn Y Thing wĭt lač: Ya hmei ngă hŏng čing čhar? Leh ñu lač hmei mtah ƀâo êa, kba ƀâo kñĭt, amâo sĭt čiăng ung kơ amai adei. Lač kơ ayŏng adei ñu: Ơ Y Thang, ơ Y Lang, êgao êngao ƀăng jang, boh anak tuê kđi kăn mâo. Mă bră truă lăng êmô kbao, koh ƀơ̆ng lăng êmô kbao sang arăng anei. Huĭ arăng lač drei mtah ƀâo êa, kba ƀâo kñĭt, huĭ arăng lač amâo sĭt čiăng ung kơ amai adei. Anei adei Dăm Săn H'Lĭ, săt m'iêng mơ̆ng kđao, ao mơ̆ng păl, ƀŭk kal giê, msĕ mniê bih knŏng mnông. Truh tơ ayŏng ñu Dăm Săn, wĭt knga điâo tơl hrah, wĭt knga hnuă tơl hrah, pah tơ rŏng sa ƀăng lĕ. Anei ayŏng ñu mhia. Dăm Săn: Kjham đei adei ah, ih ngă kơ kâo. H'Lĭ dê ñu lŏ wĭt lač: Amâo djŏ kjham ƀai ôh, kjham gŏ, amâo djŏ kjham amŏ ôh, kjham tluôn, amâo djŏ kjham ƀuôn ôh, kjham tuê. Dlăng lăng kơh ayŏng ah, tuê bŏ lam čăm bŏ gah, khua krah sang dôk bi êngi. Dlăng lăng kơh ayŏng ah, adam dei H'Ñĭ H'Bhĭ. Čuh ƀơ̆ng êmô grăp hruê, čuh ƀơ̆ng kbao grăp hruê. Adam dei H'Ñĭ H'Bhĭ ăl kơ ih amâo nao kơ gah. Dăm Săn lač kơ phung hđeh: Ơ hđeh, mă êa kƀŭng kâo rao kiê, mă êa kƀiê kâo rao kngan, mă êa čhiên kwăn kâo pač ƀô̆ mta. Anăn ñu dê phưi kpin hđăp, prăp kpin mrâo, ka yâo ao anei mă ao adih. Ƀar kpin brŭng kkŭt, ao boh anŭt hơô, êrê ôk gah, čah čư mdư, tĭng pă êma. Dăm Săn lač kơ phung dĭng buăl hđeh: Ơ hđeh, ƀuôn anei jăk mơ̆, ih dlăng kơ kâo. Phung hđeh lŏ wĭt lač: Jăk yơh ai ah, yâo yơh ai ah. Jăk măn tŭ, jŭ măn dưn. Phưi kpin hđăp, prăp kpin mrâo, ka yâo ao anei mă ao adih. Ƀar kpin brŭng mnga kơŭ, păn čhiăm jŭ mnga êmiê, hơô ao Aê Diê thiê mơ̆ng dlông, tlă dlăm brei mơ̆ng dlông. Mă čhiăm krĭ hrăng k'iêng, čhiăm griêng păn kŏ. Djŏ yơh ñu dê êkei mdrŏng adam. Anăn Dăm Săn ñu dê nao kơ gah. 100 êlâo, 1000 êdei, sa drei êkei Dăm Săn tơ krah. Tơ truh tơ gah, dôk tơ jhưng ñu, tơ gŭ lăng añuê tông, tơ dlông lăng añuê hrah, êdah boh anôk sah mdrŏng dôk. Ƀô̆ mta ñu si pruih êa čuă, si riă êa ƀăl, ngă si ăl si čôñ, hik tlao. Ƀăng êgei ñu si hrah asăr mkai, êdei kiê kngan si hla êun, hla êsŭn. Mŭn kkuê si trŏng luê ksă, dlăng ƀiă ƀiă amâo thâo ti hrăp. Mlâo muñ đơ guôl êđang, mlâo kang đơ hwiê êpông, mlâo kƀông čăt čuăl, čăt dar knga. Ti ƀuôn sang H'Ñĭ H'Bhĭ, khŏk khăk, Aê Du djă giê dra hwiê, Aê Diê djă giê hra hling, hriê mjing H'Ñĭ H'Bhĭ hŏng êkei Dăm Săn. Aê Diê lač kơ H'Ñĭ: Ơ čô, ơ čô, truh yơh ung ih tơ sang. H'Ñĭ wĭt lač kơ Aê Diê: Ya mnơ̆ng ñu truh mtruh kơ ih, thâo arăng mdôk, thâo arăng mlui. Ƀiădah Adam adei kâo tiŏ nao leh, êlâo ka ƀuh wĭt mơh. Aê Diê: Amâo jing ôh čô ah. Tơ ih lui hjăn Adam adei ih, ih nao wăt ih, hnăn kơh ung jing mô̆ jing. Anăn kgŭ aguah êdah yang hruê, Hñĭ lač kơ phung hđeh: Ơ hđeh, ơ hđeh, nao mă êman. Ti êman mă gơ̆, ơ aduôn? Mă êman knô ku hua, mla ƀai, ƀô̆ sai mlŭng, mdrŏng tlao, ung amâo thâo hŏ riêm mlam. Truh êman tơ ƀuôn, êman knô să wông hwiê, êman mniê să wông êdiêng. Êman kging mla čah êng wông ba êlan êlâo, mâo tiêng liêng mjuôl. Anăn Hñĭ Hbhĭ dê lui m'iêng hđăp, prăp m'iêng mrâo, ka yâo ao anei mă ao adih. Ƀar m'iêng brŭng mnga k'ŭ, hơô ao jŭ mnga êmiê, ao m'iêng Aê Diê thiê mơ̆ng dlông, tlă dlăm brei mơ̆ng dlông. Hñĭ: Ơ hđeh, ƀuôn anei jăk yơh ih dlăng kơ kâo. Hđeh: Jăk yơh aduôn ah, siam yơh aduôn ah. Kngan điâo buh kông pră, kngan hnuă buh kông mtir, asei blir blir msĕ kdŏ kmlông. Boh ƀŭk gŭ čhŭ mniê Mnông, boh ƀŭk dlông čhŭ mniê Êđê, ƀŭk ksuă êwiê, êbat tăk tai, êdai kiê kngan êun êmăn, boh ƀŭk ači dôk bơ ači, boh ƀŭk ačhŏng dôk bơ ačhŏng. Sa boh čing mông prŏng ñu ƀŭk mƀŭk. Čah êbat mnŭ prăng, čhuang êbat mlang ƀâo. Kmlâo đŭng bơ arư̆. Êman Hñĭ, Hbhĭ, tơ gŭ lang añuê tông, tơ dlông lang añuê hrah. Dah boh anôk sah mdrŏng dôk, anăn kŏ tơ anăn, kŏ pui, knuih hăt tơ anăn, anăn đuĕ nao kơ ƀuôn Dăm Săn. Truh tơ ƀuôn Dăm Kteh Mlan, Hñĭ lač: Ơ ayŏng, ơ adei, ti êlan nao ƀuôn Dăm Săn kơh? Dăm Kteh Mlan lŏ wĭt lač: Guôn wĕ amai ah, kâo nao hrăm, nao čhĭ knah, si ngă lĕ amai ah, ih đĭ êman kâo gơ̆ dê êbat. Hñĭ lač kơ Dăm Kteh Mlan: Hriê wĕ adei ah, đĭ êman mbĭt. Anei đĭ êman mbĭt. Akâo djup hăt, kčăt kčêč jing jai. Akâo ƀơ̆ng êhăng, mčiăng ayeh jing jai. Anăn blŭ hĕ Hñĭ sa boh knah hlŏng. Anăn adei ñu Hbhĭ lač: Hơi, amai ah, snăn hĕ ung ih khăp. Snăn hĕ ung ih čiăng. Kâo dê kâo amâo kâo khăp, amâo kâo čiăng snăn ôh. Kâo dê kâo čiăng jơ̆ng amâo trŭn, hlŭn čiăng mâo, jơ̆ng amâo êran, êman čiăng mâo. Lač kơ hđeh: Ơ hđeh, bơ wĕ hđeh ah, čoh wĕ êman, wĭt tơ ƀuôn. Amai dê leh mâo ung. Hñĭ wĭt lač kơ Hbhĭ: Wĭt wĕ adei ah, đăm ngă snăn ôh. Hbhĭ: Ơ ơh, amai ah, kâo amâo čiăng ôh. Knhông đei yơh di ih dê, jing đei yơh di ih dê. Hñĭ lač kơ Dăm Kteh Mlan: Trŭn đuĕ wĕ adei ah. Adei kâo ñu ăl. Lač kơ Hbhĭ: Anei hriê wĕ adei ah. Leh gơ̆ trŭn đuĕ leh yơh. Anăn nao yơh di ñu dê truh kơ ƀuôn Dăm Săn. Anăn ƀuh hĕ hđeh dôk tăp, djŏ rah êsŭng hlâo. Ơ hđeh, ơ hđeh, ti anôk sang khua di ih? Phung hđeh lŏ wĭt hlăp: Ti mâo khua. Kŏ pĭn êa mil mơ̆ng hmei, ana mnang khua ƀuôn sang mil mơ̆ng hmei. Ơ hđeh, ya di ih hlăp kâo msĕ ƀun msĕ ƀan, msĕ êlan hdăm hmông mač? Hđeh wĭt lač: Thâo wĕ aduôn ah, ih êmuh lăng hđeh dôk tia, khua dôk akđi. Anăn đuĕ nao êmuh, truh tơ anăn kkui êmuh. Hñĭ: Ơ hđeh dôk tia, ơ khua dôk akđi, ti lĕ sang khua di ih tơ anei? Pô tia lŏ wĭt lač hŏng ñu: Amâo thâo ôh, ih dlăng lăng, sĭt sang mdrŏng, sang ƀun anăn. Sang čiêm ŭn hŏng čing, sang ƀun yơh anăn. Sang čiêm ŭn hŏng čhar, sang ƀun yơh anăn. Sang čiêm ŭn hŏng êi, sang mdrŏng yơh anăn. Hñĭ: Ai ƀuôn anei, hlăp kâo msĕ ƀun msĕ ƀan, đăt amĭ ñu, liăn amĭ ñu. Ƀuôn anei, anăn ñu dê đuĕ nao, truh tơ sang Dăm Săn. Čhăp êman tơ adring, mtĭng êman tơ êñan. Čhar Hñĭ, čhar Hbhĭ tơ adring. 100 êlâo, 1000 êdei, sa drei Hñĭ Hbhĭ tơ krah. Blŭt anăn dôk tơ kpiêt djuh. Hñĭ Hbhĭ blŭt dôk tơ kpiêt djuh mơh. Dăm Săn lač kơ amai adei ñu Hlĭ, Hơ̆ng: Si ngă dê ih dôk dlăng nao anak arăng dôk tơ kpiêt djuh? Dê ih amâo thâo hĕ anak arăng kkuh ti êyông, wông ti adring, êman knga pĭng pưng, jơ̆ng pă ti lăn? Anei Hlĭ, Hơ̆ng lang añuê. Hơ̆ng lač hŏng Hñĭ: Hriê wĕ, jŭk ah, nao dôk tơ añuê, dôk. Hñĭ: Dôk tơ anei dưn jŭk ah, ya ngă gơ̆ tuê deh uêñ? Hơ̆ng: Tuê, ya tuê hriê mă sang drei kơ jŭk ah. Anăn nao dôk hĕ tơ añuê. Hñĭ sa lang añuê hrah, Hbhĭ sa lang añuê hrah. Hlĭ Hơ̆ng sa lang añuê hrah mơh. Anăn êkei Dăm Săn kgŭ đuĕ nao, čăp ti gă tai, pai ti gă pưng, pŭng dŭng kdô ti lăn. Êbat êui dôk bi êui, êbat êai dôk bi êai. Êdai kiê kngan ya mâo klah. Êbat hlăm êlan djŏ prao hwiê, êbat hlăm dliê djŏ prao hmăt. Kdăt jing jai, kdŭt jing jai. Truh tơ sang Hbia Điêt Kluč. Đĭ êñan dua ƀăng hlăm, ktăm adring dua ƀăng kđuh. Kmeh kjuh jơ̆ng đing đưng tơ yŭ, đing đưng kơ ngŏ. Anăn truh kơ dlông tiêt hĕ gă đuĕ nao tơ ôk. Hbia Điêt Kluč lač kơ ñu: Ơ adai tlang ung, ya klei ih čiăng hriê kơ wa? Ya klei ih čiăng hriê duah pông čhil, pông brung tơ anei? Dăm Săn: Ơ adei, đăm ih ăl kơ kâo. Mơ̆ng anei kơ anăp, mdê êsei, mdê drei bi huă, mdê čuă, mdê drei bi mnăm, mdê păm pil, mdê drei bi čô, mdê kđeh êmô kbao, mdê drei bi ƀơ̆ng. Anăn pŭ kpiê čeh kriăk dôk mnăm ti ƀăng adŭ, brei krah hăt sa mtil, lăp êhăng sa mtil ti ñu dua dê. Leh anăn Dăm Săn lač: Ơ adei, ơ adei, hmư̆ asăp čing kâo ih nao hŏ. Anăn êkei Dăm Săn đuĕ wĭt kơ sang ñu, truh kơ sang, Dăm Săn lač. Dăm Săn: Ơ hđeh, ơ hđeh, mă kpiê. Hlei mă kpiê, mă nao kơ ñu. Hlei yuôl čing, yuôl nao kơ ñu. Hlei čuh êmô kbao, čuh nao kơ ñu. Anei tông čing čhar ñu dê, mrik čing mrik hgơr. Hbia Điêt Kluč: Ơ hđeh, ơ hđeh, hmư̆ yơh čing hgơr ayŏng kâo Dăm Săn yơh anăn. Anei Hbia Điêt Kluč ñu dê, phơi m'iêng hđăp prăp m'iêng mrâo, ka yâo m'iêng anei mă m'iêng adih. Anăn đuĕ nao yơh ñu dê, 100 êlâo, 1000 êdei, sa drei Hbia Điêt Kluč ti krah. Anăn nao truh kơ sang êkei Dăm Săn. Blŭt anăn dôk tơ kpiêt djuh. Blŭt Hbia Điêt Kluč dôk tơ kpiêt djuh mơh. Anăn êkei Dăm Săn dôk dlăng nao yơh ñu dê. Dăm Săn lač kơ amai ñu dua dê ñu Hlĭ hŏng Hơ̆ng: Si wĕ dê ih dôk dlăng nao anak arăng dôk tơ kpiêt djuh? Amâo dê ih thâo hĕ anak arăng kkuh tơ êyông, wông tơ adring, êman knga ping ping, jơ̆ng pă ti lăn? Anei Hlĭ Hơ̆ng čăp ti añuê mlang. Hlĭ: Hriê wĕ jŭk ah, nao dôk ti añuê. Hbia Điêt Kluč: Dôk tơ anei dưn jŭk ah. Ngă tuê deh uêñ, arăng dê dah gơ̆ tuê. Hơ̆ng: Tuê, ya tuê hriê mă sang drei kơ jŭk ah. Anăn đuĕ nao dôk tơ añuê. Anăn yơh êkei Dăm Săn dôk dlăng lăng kơ Hñĭ hŏng Hơ̆ng. Tlâo ban điêng siam hĕ Hñĭ. Dlăng lăng Hbhĭ hŏng Hơ̆ng. Tlâo ban điêng siam hĕ Hơ̆ng. Dlăng lăng Hbhĭ hŏng Hlĭ. Tlâo ban điêng siam hĕ Hbhĭ. Dlăng lăng Hlĭ hŏng Hbia Điêt Kluč. Tlâo ban điêng siam hĕ Hlĭ. Anăn yơh ñu dê huă tloh rai kơ mnăm, mnăm tloh rai kơ klĭ, đĭ trŭn tloh rai kơ yâo. Anăn kpiê êma kbao tlĭn, yang hâo atâo wah, atâo sah mdrŏng phat. Kpiê kjuh kbao knô kơ asei êkei Dăm Săn. Anăn leh sah kpiê mdê sang rai, brei kpiê mdê sang wĭt. H'Ñĭ: Nao wĕ, ơ hđeh, nao mă êman. Leh să êman. Dăm Săn lač kơ H'Ñĭ dua H'Bhĭ: Đĭ wĕ di ih dê êman, dah di ih anak êman. Kâo dê, kâo anak rŏng lăn, kâo đĭ rŏng lăn. Anei prŭk H'Ñĭ, prŭk H'Bhĭ, trŭn êbat hlăm mbĭt hŏng ñu. Anei êbat nao truh tơ pĭn êa. Dăm Săn: Ơ H'Ñĭ, ơ H'Bhĭ, bơ wĕ drei êran. Êran dơ̆ng mơ̆ng pĭn êa kâo anei truh tơ ƀuôn di ih. Hnăn kơh ung drei jing, mô̆ drei jing. Tơ amâo truh, ung drei tlaih, mô̆ drei tlaih. Anei bi êran yơh diñu dê. Čhưt H'Ñĭ, čhưt H'Bhĭ, Dăm Săn čhưt mơh. Anăn truh tơ krah êlan, mtuh hĕ jơ̆ng H'Ñĭ. H'Ñĭ iêu Y-Dăm Săn: Ơi nuê, ơi nuê, ba đao kƀeh jơ̆ng kâo mtuh. Dăm Săn: Lui kâo đŭng hŏng kưn mtuh jơ̆ng ih, lui kâo đŭng hŏng khăn mtuh jơ̆ng ih. Leh đŭng hĕ, lŏ êran snăn mơh. Anăn êran nao yơh diñu dê. Truh tơ čar kbao, truh tơ wao klang, truh tơ êngao ƀăng jang. Anăn truh tơ sang H'Ñĭ, truh tơ sang, truh tơ krah sang. H'Ñĭ lĕ êbuh hlŏng djiê tơ anăn, m'iêng khlao ao klơ̆k. H'Bhĭ êran nao truh tơ ƀăng adŭ. Anei lĕ êbuh tơ ƀăng adŭ. Sa kdrêč tơ êngao, sa kdrêč hlăm adŭ. M'iêng khlao ao klơ̆k mơh. Anăn Dăm Săn wĭt dôk tơ jhưng agah, dôk tơ kpan gah, čang yang hruê mơ̆ng êyông phung tlam. Anei tơl tlam truh yơh adăm adei ñu. Anăn adăm adei ñu hrih H'Ñĭ phar hdơr, hrih H'Bhĭ phar hdơr. Hĕ, anei si lĕ adei ah, drei phat hĕ atâo hâo yang, truh leh ung tơ sang, truh leh mô̆ tơ sang, dŭm mâo drei duh. Y-Dhing lač kơ adei ñu H'Ñĭ. H'Ñĭ: Kpiê êma kbao tlĭn, phat atâo hâo yang kơ asei êkei Dăm Săn. Kpiê kjuh kbao knô kơ asei H'Ñĭ. Kpiê êma kbao kơ asei H'Bhĭ. Kpiê êma kbao kpih kơ amai ñu H'Ơ̆ng. Kpih kơ adei ñu H'Lĭ, kbao mniê kpiê êma s'aĭ. Êman knô mgăt đĭ kŏ tluôn. Mniê knă êsei êkei prŏng jam. Arăng brei mpŭ ana gha dơ̆ng kơ êkei Dăm Săn. Ŭn ƀơ̆ng kpiê mnăm yơh êkei Dăm Săn. Anăn tơl leh ruê̆ mnăm, lŏ wĭt yơh diñu dê, amai dê êkei Dăm Săn. H'Ơ̆ng mtă kơ êkei Dăm Săn: Ơ adei, ơ adei, rông mô̆ bi m'ak, rông anak bi djŏ. Đăm ngă blei yŭ blei ngŏ, ngă gơ̆ aguah kơ hma, êla kơ akuh, thu êa nguôm kơ đuôn. Dôk mô̆ tơl djiê, gai kpiê tơl sah, tông čing hnah tơl arăng mă kơ kngan. Anăn êkei Dăm Săn dôk sa hruê, mdei sa mlam, dôk sa tlam aguah. Tơ anăn, anăn yơh ñu dê ƀuh êyông sang arăng. Dăm Săn: Ơ knai, ơ knai, hriê drei bi trŭt. Anăn adăm adei ñu năm čô sa nah tĭng phŭn, hjăn ñu sa nah tĭng êdŭk. Anei bi trŭt diñu mơh. Adăm adei ñu lač, Y-Dhing: Bơ ung adei ah, hmei tĭng kơ êdŭk, ih tĭng kơ phŭn. Anei Dăm Săn tĭng kơ phŭn, ăt dưi mơh hŏng diñu năm čô tĭng kơ êdŭk. Anăn bi trŭt nao yơh ñu hruê lĕ tlam mlam phung aguah. H'Bhĭ nao iêu ñu huă êsei: Ơ iê, ơ iê, hriê wĕ huă, êsei krô hlăm êlŭ, mnŭ mkhăng asei toh êwang, msĕ grư̆ knô. Dăm Săn lač wĭt: Ya ngă kâo nao huă, huă wĕ diih dê, hmei ka mâo wăn ôh, hmei dôk bi trŭt. Sui biă ti anăn, Hbhĭ nao iêu: Ơ iê, ơ iê, hriê dlăng wĕ, tuê čhĭ êman tơ sang adrei. Dăm Săn lač: Ya ngă kâo nao mă, čiăng blei ih blei, čiăng lui ih lui. Bi kâo ka hriê dôk, hlei pô blei brei kơ diih. Anei diñu Hñĭ Hbhĭ dê blei hĕ êman tloh mơh. Leh tloh blei êman, Hbhĭ yăl dliê hŏng Hñĭ. Hbhĭ lač hŏng Hñĭ: Hing kơ yang, ang kơ čư̆, hmư̆ yŭ ngŏ arăng lač ih leh mâo ung. Bi anei ih ăt msĕ mniê mlâo phŭn dô mơh, amai ah. Sĭt dah gơ̆ dê mâo ung, mâo pô dôk tơ ajơ̆ng, dơ̆ng tơ añuê, mâo pô ktuê brei kđi aduôn mơ̆ng knuê, kđi aê mơ̆ng hđăp. Anei amai ah, si lei ih anei msĕ hŏng amâo mâo ung mơh. Anăn êkei Dăm Săn hmư̆ tơ gŭ krŭm sang. Anăn čhăp ñu đĭ kơ dlông. Plăk mă kgă ñu leh anăn đuĕ wĭt kơ sang ñu hđăp. Hbhĭ: Ơ iê, ơ iê, ti ih nao, hriê wĕ huă. Anei ñu dê amâo blŭ ôh, ƀô̆ mta si pruih êa čuă, si ră êa ƀăl. Ngă si ăl si čôñ. Anei ñu dê đuĕ wĭt yơh, đuĕ wĭt truh kơ sang amai adei ñu. Hơ̆ng: Ơ adei, ơ adei, ti lĕ mô̆ ih kơh, ơ adei? Dăm Săn: Ti mô̆ anak kơh amai, ngă arăng čiăng deh. Ktang đei ih mjan, ktang đei êman ih mtrŭt. Kâo amâo gưt, ktang đei ih mgô̆, amai ah. Anăn yơh ñu dê sŭp mŭt hlăm adŭ ñu dua trăn. Asei mlei ñu dôk hlăm êjao, ƀŭk êlâo kơ čing ana. Anăn ñu dôk sa hruê, mdei sa mlam, dôk sa tlam aguah. Anăn Hñĭ Hbhĭ tui nao truh kơ sang amai adei êkei Dăm Săn. Hñĭ êmuh Hơ̆ng: Ơ jŭk, ơ jŭk, ƀuh mơ̆ deh adei ih tơ anei? Hơ̆ng wĭt lač: Ti ñu nao kơh jŭk ah, ñu dôk đih hlăm adŭ ñu hđăp. Ya klei diih bi mâo klei mneh msao hĕ? Ya mnơ̆ng klei mneh msao kơh jŭk ah? Hbhĭ iêu ñu huă. Anăn msŭp Hñĭ nao hlăm adŭ Dăm Săn. Ơ anuê, ơ anuê, bơ wĕ drei đuĕ wĭt ti kơ sang drei, leh dĭng bi hmăng, leh buăl bi hmăng. Dăm Săn wĭt lač: Ya klei kâo wĭt, ngă diih čiăng deh kâo wĭt. Bơ diih amâo čiăng, ya kâo mă wĭt. Anei yơh Hñĭ Hbhĭ plăk mă ti piu prŏng nao gui êa. Anăn êkei Dăm Săn iêp dlăng ti ƀăng mtih. Anăn ñu dê lač kơ buăl mniê. Dăm Săn: Đăt amĭ diih sang anei, lăn amĭ diih sang anei. Si ngă diih thâo brei anak arăng nao gui êa? Amâo diih thâo hĕ anak arăng sah prŏng mdrŏng jing, čing leh lu, čhar leh lu? Anăn êran nao yơh dĭng buăl gơ̆ mă dŭ đa sa boh, đa dua boh. Hñĭ Hbhĭ đuĕ wĭt piu hŏng kơ sang. Anăn truh kơ sang, Dăm Săn: Ơ Hñĭ, ơ Hbhĭ, brei bĕ buăl diih nao mă êman. Anăn buăl ñu đuĕ nao mă êman yơh. Anăn truh tơ êman, dĭng buăl lač kơ êman: Ơ Jŭt, ơ Jŭt, ih ƀơ̆ng alê. Ơ Adê, ơ Adê, ih ƀơ̆ng mơô. Pô ih Hñĭ Hbhĭ. Anăn êkhưk êman ñu hdiêr, tiêr ñu driăk, kñăk kñê ñu tiŏ. Dêč hŏng phŭn alê, rai phŭn alê. Dêč hŏng phŭn mơô, rai phŭn mơô. Êman mnuih đa joh jơ̆ng, đa joh pha yơh ñu dê. Anăn đuĕ wĭt kơ sang. Dĭng buăl hưn: Hƀơih, mang yơh aduôn ah. Amâo lŏ mâo mă ôh êman drei anei. Anăn tiŏ nao mnuih mkăn, êman tiŏ snăn snăn mơh. Hñĭ: Ơ ênuê, ơ ênuê, si drei ngă amâo lŏ mă êman drei anei? Anăn êkei Dăm Săn lĕ nao mă êman. Dăm Săn lač kơ êman: Bơ wĕ ayŏng ah, drei nao, ayŏng djă kkuh msei, adei djă kkuh kông, knhông đei êman arăng anei. Anăn nao yơh diñu dua, ñu hŏng ayŏng ñu Prŏng Mưng, hdăk khăng kŏ kjuh blư̆ ai tiê mjing. Anăn nao, nao truh kơ êman. Dăm Săn: Iêu wĕ ayŏng ah êman. Prŏng Mưng: Bơih, amâo jhŏng iêu ôh kâo dê adei ah, huĭ êman tiŏ. Dăm Săn: Si thâo huĭ kơ djiê, iêu lông wĕ ayŏng ah. Anăn Prŏng Mưng iêu yơh anăn. Prŏng Mưng: Ơ ih Jŭt, ơ ih Jŭt, ih ƀơ̆ng alê. Ơ Adê, ơ Adê, ih ƀơ̆ng mơô. Pô ih Hñĭ Hbhĭ. Khưk êman ñu hdiêr, tiêr ñu drăk, ñăk ñê ñu tiŏ. Anăn êran đuĕ truh kơ êkei Dăm Săn. Ơ êman, ơ êmiên, liăn amĭ ŏng, êman knhông si pô ŏng Hñĭ, ơ êđai trŏng phĭ ai tiê. Anăn êman trŭng ƀlĕ êa mơiêk hmư̆ hĕ asăp êkei Dăm Săn. Dăm Săn: Anăn hriê wĕ ayŏng ah. Prŏng Mưng lač kơ Dăm Săn: Bơih, amâo jhŏng đĭ ôh, huĭ êman tiŏ. Dăm Săn: Si thâo huĭ, nao đĭ wĕ. Anei leh đĭ, ayŭn đuĕ wĭt tơ ƀuôn. Anei êman ang đuĕ wĭt kơ ƀuôn, đuĕ nao kơ dliê. Čoh nao wĭt kơ ƀuôn, ang wĭt kơ ƀuôn, êman êran đuĕ nao kơ dliê. Anăn nao yơh ñu dê truh phŭn mnŭt phŭn hra. Truh phŭn mnŭt phŭn hra, êman dôk hĕ tơ anăn. Ayŭn kơ yŭ, êman kăn lŏ nao. Ayŭn kơ ngŏ, êman kăn lŏ nao. Anei mtrah dlăng kơ dlông. Ƀuh hĕ mnga mnŭt čuh dua, mnga hra čuh tlâo. Yâo kăn djŏ, jăk kăn djŏ. Dăm Săn: Bơ wĕ ayŏng ah, drei trŭn tling êman. Anăn koh knuăk. Dăm Săn: Ơ ayŏng, koh knuăk. Prŏng Mưng: Ya mnơ̆ng ngă koh knuăk kơh, ơ adei? Dăm Săn: Si ya ngă, koh knuăk tuăk mă mnga mnŭt čuh dua, mnga hra čuh tlâo lah. Mnga yâo đei, mnga jăk đei. Anăn êkei Dăm Săn đĭ pĕ mnga mnŭt, ayŏng ñu Prŏng Mưng đĭ pĕ mnga hra. Tuăk adhan gŭ, tlŭt adhan dlông, tuăk adhan dlông, tlŭt adhan prŏng. Anăn êmăn breh pĭt gui yơh êkei Dăm Săn tơ adhan kyâo. Anăn mngăt ñu đuĕ nao kơ Aê Diê. Aê Diê lač kơ ñu: Ơ čô, ơ čô, ya klei ih čiăng hriê kơ jĕ aguah krah mnĭt hlăk pĭt đih anei? Dăm Săn wĭt lač kơ Aê Diê: Kâo hriê mơh Aê ah, kâo hriê mă êman. Anăn êman mđuĕ hĕ kâo truh tơ phŭn mnŭt phŭn hra. Anăn dôk tơ anăn, ayŭn tơ yŭ êman kăn lŏ nao, ayŭn tơ ngŏ êman kăn lŏ nao. Anăn kâo ƀuh hĕ mnga mnŭt čuh dua, mnga hra čuh tlâo. Anăn kâo tuăk adhan gŭ, tlŭt adhan dlông, tuăk adhan dlông, tlŭt adhan prŏng, amâo lŏ mâo mă. Anăn kâo hriê kơ ih Aê ah. Aê Diê lač kơ Dăm Săn: Si ih thâo mâo mă, ngă mnga ih deh? Mnga Hñĭ Hbhĭ. Ih dôk Hñĭ Hbhĭ kơh, anăn mnga kâo brei. Dăm Săn: Djiê mâo tiê kâo, Hñĭ kăn kâo dôk, Hbhĭ kăn kâo dôk, Aê ah. Dăm Săn lač kơ Aê Diê. Hbhĭ: Ơ amai, ơ amai, si lĕ hngăp hngơr, thâo êman juă, thâo êman dhar ia anei hĕ amai ah, bơ wĕ drei tui nao. Anei diñu dê nao yơh. Nao ti klông êman, anăn truh tơ phŭn mnŭt phŭn hra. Dôk hĕ ti anăn, ƀuh hĕ mnga mnŭt čuh dua, mnga hra čuh tlâo. Anăn diñu dê, Hñĭ dôk tơ phŭn mnŭt, Hbhĭ dôk tơ phŭn hra. Aê Diê ƀuh diñu: Duh čô ah, mô̆ ih tui hriê. Dăm Săn: Ti lei mô̆, ti lei miên, djiê, djiê mâo tiê kâo, Hñĭ kăn kâo dôk, Hbhĭ kăn kâo dôk. Aê Diê: Êdi deh čô? Êdi mơh Aê ah, Dăm Săn wĭt lač. Anei Aê Diê mă kơ đĭng hăt kteh ti kŏ Dăm Săn sngeh djiê. Sui wĕ ti anăn lŏ hrih mă, leh hrih anăn lŏ hdĭp. Aê Diê lŏ mñă êmuh: Si ngă čô, ih dôk yơh čô? Dăm Săn: Kăn kâo dôk lei, aê ah. Anăn Aê Diê čăm kjuh blư̆ djiê, kjuh blư̆ hdĭp. Tloh kjuh blư̆, Aê Diê lŏ mñă êmuh: Ih dôk yơh čô? Dăm Săn wĭt lač: Kâo dôk yơh, aê ah. Ƀiădah êdi deh, aê ah? Tơ kâo dôk hĕ H'Ñĭ H'Bhĭ, jơ̆ng amâo trŭn hlŭn čiăng mâo. Jơ̆ng amâo êran êman čiăng mâo. Êdi deh aê? Aê Diê wĭt lač: Êdi mơh kơh, čô ah. Anăn yơh, ñu dê mdih phar hdơr. Kngŏk ti adhan kyâo. Tăk mnga mnŭt čuh dua lĕ tơ păl H'Ñĭ. Tăk mnga hra čuh tlâo lĕ tơ păl H'Bhĭ. Dăm Săn: Ơ H'Ñĭ, ơ H'Bhĭ, ƀuh mơ̆ mnga mnŭt mnga hra kâo lĕ tơ anăn? H'Ñĭ wĭt lač: Amâo ƀuh ôh, nuê ah. Dăm Săn wĭt lač kơ diñu: Ih duah wĕ, tơ ƀuh mnga mnŭt mnga hra kơh, ung jing mô̆ jing. Tơ amâo ƀuh, ung tlaih mô̆ tlaih. Anăn truh tơ lăn wăt ñu duah kăn thâo ƀuh. Mă êman đuĕ wĭt tơ ƀuôn, anăn truh tơ sang. Dăm Săn: Ơ H'Ñĭ, ơ H'Bhĭ, đuĕ nao wĕ, ngă ƀuh mnga mnŭt mnga hra deh, kâo nao hŏng diih. Anăn đuĕ nao yơh H'Ñĭ dua H'Bhĭ. Truh tơ êngao ƀăng jang, ƀuh hĕ mnga hlăm păl ao. H'Ñĭ iêu mthưr: Nuê hơi, nĕ mnga tơ anei leh. Dăm Săn: Êdi deh? H'Ñĭ mdih kơ Dăm Săn. Ti lei mnga kơh, ơ H'Bhĭ? H'Bhĭ lač: Tơ nĕ anei. Dăm Săn trŭn hriê truh kơ djâo êman, đĭ hlăm wông êman. H'Ñĭ: Mnga yơh anei, nuê ah. Asei ñu brei ƀơ̆ng, kuôp ñu drei ƀơ̆ng hŏng tiê êmô tơ ƀuôn. H'Bhĭ: Asei ñu drei ƀơ̆ng, kuôp ñu drei ƀơ̆ng hŏng tiê kbao tơ ƀuôn. Anăn đuĕ nao yơh ti čô dê. Truh tơ krah êlan, anăn êkei Dăm Săn lač. Dăm Săn: Ƀơih, wơr bĭt hĕ kpin ao kâo leh yơh. Ih dôk guôn ti anei, ơ H'Ñĭ, H'Bhĭ ah. Ih đuĕ nao êlâo, kâo wĭt mă kpin ao ti sang. Lač kơ êman: Ơ Jut, ơ Jut, ih ƀơ̆ng alê. Ơ Dê, ơ Dê, ih ƀơ̆ng m'ô. Pô ih H'Ñĭ dôk hlăm wông. Dăm Săn đuĕ wĭt yơh, truh tơ sang. Êjai ruh sơ̆k drai, tăm pĭt wơr hĕ. Sa mlam êman dôk guôn mơh. Mñă tlâo mlam anei yơh, êman đuĕ. Đuĕ kma čư̆ čŭ, hmŭ prŏng, kma čư̆ yang ƀŏng, kma čư̆ yang lăk. Anăn tuôm hĕ hŏng jiăng ñu Dăm Par Kwei hiu dliê hriê êa lua mnah, duah čĭm krô hlô čăt, djam păt măp man. Dăm Par Kwei: Ƀơih, hlei, hlei êman adih? Êman mô̆ jiăng kâo yơh anăn. H'Ñĭ: Ơ jiăng, êman kâo lah, ih mă brei wĕ. Anei Dăm Par Kwei gơ̆ nao mă brei êman. Dăm Par Kwei: Ơ mô̆ jiăng, si kâo lač? H'Ñĭ: Si ih lač, lač wĕ: Ơ Jut, ơ Jut, ih ƀơ̆ng alê. Ơ Dê, ơ Dê, ih ƀơ̆ng m'ô. Pô ih H'Ñĭ, H'Bhĭ. Anăn iêu yơh êman. Khưk ñu hdiêr, tiêr ñu ariăk. Kñăk ñe êman tiŏ. Mdêč hŏng phŭn alê, rai phŭn alê, mdêč hŏng phŭn m'ô, rai phŭn m'ô. Êman tiŏ mnuih. H'Ñĭ lač: Ƀơih jiăng ah, ih amâo dưi mă ôh, wĭt wĕ tơ ƀuôn. Lač brei kơ jiăng ih tơ ƀuôn, kâo mâo leh kjuh hruê mlam hlăm dliê. Anăn đuĕ nao wĭt yơh ñu dê kơ ƀuôn Dăm Săn. Truh tơ pin êa, tuôm hĕ hŏng H'Lĭ. Dăm Par Kwei: Ơ adei, ơ adei, ti jiăng nao? H'Ñĭ lač: Ti ñu nao, ñu nao kơ sang mô̆ ñu adih. Dăm Par Kwei lŏ wĭt lač: Ti lei mô̆, ti lei anak? Mô̆ ñu êman mđuĕ hiu kma dôk hlăm čư̆ yang lăk adih. H'Ơ̆ng lač kơ Dăm Par Kwei: Ti lei ih thâo, ơ adei? H'Lĭ: Kâo thâo kơ ayŏng Dăm Par Kwei hriê lač brei. H'Ơ̆ng nao dlăng lăng tơ adŭ ñu anăn. Anei nao dlăng tơ adŭ Dăm Săn, ƀuh hĕ ñu dôk pĭt, râo kơ điâo kăn kpư̆, râo kơ hnuă kăn kpư̆. Mă kmrak, pling hŏng kđah, tuh knga điâo, ƀĭt ƀut ñu kpư̆, tuh knga hnuă, čhuôn kgŭ yơh ñu dê. Dăm Săn: Ơ adei, ơ adei, ya ih hlăp kâo gơ̆, mmơr đei knga kâo anei. H'Lĭ lač kơ ñu: Ya leh mmơr, ih dlăng lăng ti lei mô̆ ih anei. Duh adih leh êman mđuĕ hiu kma hlăm čư̆ yang lăk. Anei tuh knga điâo, lŭh lĕ kmrak, tuh knga hnuă, lŭh lĕ kmrak. Anei yơh amai adei ñu mprăp brei êsei sa sơ̆k, tei amô sa sơ̆k. Anei êkei Dăm Săn phiăng tơ đĭng tiông hna, phiăng tơ kgă, sơ̆k kui tơ rŏng. Anei đuĕ nao tui klông êman ñu. Dlăng tơ eh êman čăt leh plei êdak. Nanao yơh ñu dê. Ti hlue kơ klông êman, đĭ duôr anei, trŭn duôr adih. Ƀuh kăn ƀuh, ô ô ñu hia, a a ñu čŏk. Djiê ai yơh, ơ pô, djiê ai yơh, ơ pô. Djiê anak arăng si tuh hŏng đĭng, si hlĭng hŏng giêt. Amiêt ñu đưm kăn mâo snei. Awa ñu đưm kăn mâo snei. Đĭ duôr adih, trŭn duôr adih. Ƀuh yơh ñu dê êman. Dăm Săn: Ơi adai trông phĭ Aê Diê, Aê Diê. Ti ŏng đuĕ nao anăn? Hmư̆ hĕ asăp Dăm Săn, êman răn wĭt tơ tluôn. Anei truh tơ ñu čhưp trŭng. Anei čhar đĭ tơ kŏ. Êyun đuĕ wĭt. Dăm Săn: Ơ Hñĭ, ơ Hñĭ, ya klei ih čiăng hiu? Tơ ih hiu mnah êmeh, ba kơ msan kâo nao čhĭ. Tơ ih hiu mnah êman, ba kơ mla kâo nao čhĭ. Hñĭ wĭt lač kơ Dăm Săn: Msan msiên aliên amĭ ih, mla mlat adat amĭ ih. Anăn leh ruĕ asăp blŭ Hñĭ, sngăt djiê hwăt yơh Hñĭ. Anei Dăm Săn čhưp mŭt hlăm wông êman, mŭm êsei sa mbah, wă hŏng kgă, mčiêm êsei, mtrŭn êa, anăn Hñĭ lŏ hdĭp. Anăn thâo huă êsei hjăn, dôk huă yơh ñu dê hŏng êkei Dăm Săn. Leh huă, đuĕ nao wĭt yơh truh tơ ƀuôn. Truh tơ ƀuôn anăn čhĭn nao huă mnăm yơh ñu dê. Câu chuyện khan Dăm Săn, lei H'Bhĭ, Hñĭ.